Kameni okunyangi okulwelele amuho muho wokweendela nonthue ko TV RD, ko Twalinga Ombunga, onoko TV RD nakwakondoka vali novahikwena vevali okutiwa nomwiimbi upredisilo ongrupu yo Makundu Ngenge, ya nomuteheleli wovaimbi aveho veho vokowila. Omwiimbi ndjipopya utiwa o Victoria, omwiimbi umwe ndjihole nami, wiimba nawa, nomusika mbae ndjimbuhole. Nomupala kwoshape, chili havalele shape, nomupala kwokalisuka ngiaka. Yepe ko nkhee, Victoria. Tyo. Wandwa unene. Etyi tupyatu shapo? Handelwa ndjingwa ya. Tupya tunanga mbo pya vala onthue tu tokodile mokati ko TV RD yetu muno. Au ndjingwa, ndjili nawa. Tá bem. Ya pahe, okupopya kwechi chepeta kuno nahanda okukupula okutiwa, pala utie, kale kale uti mandjilinge omwiimbi, opi wapola ononkhono? Pala ndjiti kale kale, ndjiti mandjilinge omwiimbi, natala ko vo mogrupu yetu. Ndjimutale, ndjimusegila ko noatividade. Ya, andjitundu opo andjilipopila amiandjike andjiti nkhee nami mandjikahetekela, ndjitale ndji mandjitundu nawa. Mala ndjihetekela ndjitundu nawa. Ya, okwahetekela kwe potete, omo wahimbikila, wahetekela ja nongulupu, nenge wahetekela kondja, wike pahe aluho unyingila mo, wahetekela. Nahetekela nogrupu. Ankho ndjisegila hiimbi, masho mo natetekela okwiimba. Okay, okay. Okutala ngoti wakala kokule nongulupu yenyi. Oñgeni mulipakaila mo na vakwenyi kombinga yoviimbo, novipito? Nakala kokule na vakwetu mokonda yovilinga. Mashi nkha tuna echi matunda pa, tulipopila ko no rede social. Okay. Mashi, uhali okutambula ngeno ekwatesho ku vahikwena vakwenyi? Petupu nkhele ekwateso ndjinetambule ku vahikwena vakwetu, va viho kwa mea. Ino umono uyumba emanya mongulupu yo Makundu Ngenge, uyakula ine uti ndjijiyekele ovakulu? Hiyakula, ndjijiyekele ovakulu mokonda himechivili. Ndjijiyekele ovakulu. Pala uhindi omuzika, upola unongo ku china umona, ku china utehela, ku china ulingwa, ine keseche ya komutima wove? Kesie echi nasoka, ndjisoka nawa, ndjiti evi nkha ndjivitwikinya ngaa, mavipopie dya, ndjiti nkha machitwikinya ngaa, amachipopie dya ndjikalinga omuzika yange. Ndjivite omuzika imwe, omuzika yetu nayo ngai kahina okuhika ngechi, yatiwa, china twenda, ovivi tuviyepei, tombaka tyo vinamwenyo. Oñgeni wahinangela pala ushoki onondunge mbwa mbuho mbuho mokati komakupe vana? Nahinangela omuzika oyo mokonda ndjilinga ovi viwa ngwe mashi echo ndjilinga ovivi. Pahe ndjiti, ovivi nkhee ndjivitahele konthele, pala ndjichinde po ovinamwenyo, ndjiende nondjila ongwa. Konthele yove china wike ngechi pahe kuno, kovilinge, koluanda, chinyingi, chili nthele ya kuna. Omapito aikuka pala ovipito? Aikuka. Nkho umono okukonga, kutale konyima. Kutale konyima. Uno onumelu ngeno upondola usapo? Pala ovanthu vana vokuti navo okuhole ovilinga vyove, na vana vokuhanda okutehela ovilinga vyove, na vana vokuhanda okukonga po ovipito vyavo. Ndjino numero. Nune numero pondola kuisapo. 927 11 43 70. Twendela kumwe na Victoria, omuhikwena wo Makundu Ngenge, ongulupu imwe onene. Ya pahe, nkhee hinemane, mandjikondoka komuteheleli wetu, utiwa o Eugenia, yepe ko Eugenia, hinekulimbilwe. Yo. Umuteheleli wovimbo vyo vaunyaneka. Yo, ndjimuteheleli wovimbo vyo Vanyaneka. Ovateheleli pachi ngeno ulandula, uhole. Sela aveho veho ovaimbi ngeno oviimbo ute wiva? Oviimbo ndjiva vyo gulupu yo Shaungu, novyo Ino Fox, no Makundu Ngenge. Okay. Ya, ovo vaine, pena vai? No vakwa vai. Nachi ngeno mokuimba mokutehela nomusika mbo vembo, okumutehela oviimbo vyacho vyo Vanyaneka evi, pena ngeno apa uti mbo, mwimbi ngandi, uhiwa ngeno uti nga, vamwe ava, vahanda ngeno vati nga, mokutehelela kwe muno ngowe mokonda nomuteheleli nayo uchimona mokutiwa mbo, mwimbi una waimba nawa, una ngoti ukahi ano okunyana? Unene, mokutehela ovimbo vyacho evi, chiti mwe vamwe vaimba nawa, mahi vamwe ngeno vashayala vai. Valinga nga china nkho, china venda ko studio. Ngoti valinga nga china okwa venda vala ngoko vakaimbila, ngoti kavachishayalela keumbo ni. Okay, okay. Twendela kumwe novahikwena vevali okuti wano wo Makundu Ngenge utiwa o Victoria, na Eugenia, omuteheleli wo Vanyaneka. Nkho tuhandele ngeno utie po pano, pena okasloga kamwe popya po nomuzika kenyi kongulupu. Ngeno honkhe weketi po apa kapipala. O, nokanda kakamwe apala ovanthu vechimone okuti vana ina chili. Unamwe. Ano hon. Às vezes as aparências nos enganam, não é tudo que você ouça na rua é verdade. Quando você dá conta, já é tarde. Ok, yosela muzika kahino hilango chone. Yachi. Ya, kombinga yosho oshipito machilambe ko juki. Cho Staff de Ouro, chino liala, ono shino tungulula, novanthu vakwa vaimbi cho matukondoka ne. Mamoneka ko kochipito oko, maende ko, dia 9? Mandjende ko, mandjimoneka ko. Então, aveho mandjimoneka ko. Fokisa, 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 Twalinga Ombunga ko TV RD. Mavili vasivali. Ovakongwi, walimbwa ko okuti ovakongwi vetu, ovaenda vetu tukala navo chinyinginyingi ovakwendje vala, mahi hono naetela ovahikwena. Então, mwahalimbwe ko. Matwendela nove uli nthele yo konko wahanda upusha indja ononumero mbo hino kulamba apa. Matuvasi ko WhatsApp, matuvasi ko no redes sociais mbambuho mbuho. Matwendela kumwe nove, uya okupamya apa, uya okupopya unongo wove, nokuwatukishila, nokuhonge. Twalinga Ombunga. Kale ipo. Olupandu. Nahanda okukondokela imuho kali nanga bili. Tuli kumwe. Eugenia, kapandula, ko TV RD. Twalinga Ombunga.